Nvmchvng rìé, dèyaq gø Gvray mòngkà tálv́m dvzaqshàí. Ezekiel 36 tut 24ciq kèní 27ciq, Epesu 5 tut 26ciq, Yohan 3 tut 5ciq dòng taq vl we mvshǿl rì kèní íe. Tì nvng pvlàcèí màgálshìshaq nø muqlàng móngdàn góng mvlúnshì wa dang taq shvlá dv̀ngwa táì nø dvdvmlv́m weí. Gvrayí nø angkaq kv́mra vsvng í dv́ngte svng nø chv́ng nø muqlàng móngdàn í we Edøn kùlwàng kaq dvtv̀nglv́m angí kà dv́n zí yà ngì. Vrá Yehowa Gvray shø̀n we nø ngàí namaq svng shèr we tìí vpøp bǿì kvt namaq nø èshèr lóngnønge. Namaq mèmv́ng mèshèr nøng lòng nvng namaq ò pvrà hang rì shvngbe taqkèní ngàí namaq dvshèrlv́m íe. Gvray ang shø̀n we nø ngàí namaq svng nøt angshv́r nvng pvlàcè angshv́r zílv́m íe. Lóng dø zaq we nøt namaq yv́ng kèní lúaì nø shing dø køn we nøt namaq svng zv́ngālv́m íe wa nø Israel rvpkaq svng tá yà ngà. Namaq vdóng taq ngà pvlàcè ngàí zv́ngāì nø ngàò shvdøngshaq dvrá rì taq namaq svng tvnúng dvzv́rlv́m íe. Ngà dvrá kàciq rì svng nø svng namaqí cv́n dvgøm dvzv́rlv́m íe. Yalòng nø Gvray ang vdèí ni vsvng kaq svng nø rvcv̀ng we, rvhiq we, mv́ngshèr dvzv́r we bv̀nlì wàò we íe. Vsvngí vsvng kaq góng gø nøt mvcø̀n gø pvlàcè svng gø laqyà svng gø mv́ngshèr dvzv́r mvlúnshìí. Angí shvngøt dvzit we kà ang gvcat kèní wawa shanshér lv́m yv́ng svng shøl lún we, tuq lún we íe. Wervtnø vsvng nøt mvcø̀n pvlàcè svng nø Gvray ang mòngkà tìí zv́l rà we íe. Tì yapv̀n ní nø nv́mtuqtuq í dv́ngte svng dvshèrò we íe. Welòng padø Epesu 5 tut 26ciq taq wa dø Kristuí Gvray mòngkà tìí shǿ lò yv́ng kèní shvngø̀mré svng dvshèr we nø rvhiq we lún we íe. Yalòng nø Gvray vdóngø vsvng laqyà nøt mvcø̀n nvng pvlàcè svng vní kvt wa kvt shøqa we gv̀l we íe. Kàngpè Yesu svng kv́m we nvng vdè nøt mvcø̀n nònggùn kù ngà kv́mnøt zitnøt ní shánøt zitnøt ní shóngshì lú nò gǿ svng wa svng shv́r góng taq cúnshì lún nò nø Gvray angcè í lúnshì we yv́ng lúnshìe. Vrá Titu kàru 3 tut 5ciq taq nøngmaqí vdè døngman we nø tní wàì we bv̀nlì rvt mø̀í dø Gvrayí wàò dvsházā nøt svng cà nò nø vrá tiqkvt ègà lì we í, èzá lì we nvng shanshér pvlàcèí nøt angshv́r dvshv́rā we daq we íe. Nøngmaq svng angí gønshaq èzí daqshà we íe. Dèni la shvngø̀mré lvpat taq angò dvkv́m kàrì cv̀n nø shanshér pvlàcè taq tǿngtǿng wa tøptøp wa cv́n dvzaqshìlv́m nøt vl we nø Kàngpè Yesuí dv́na we dv́nkà lú nì rvt vlǿmshì nø tní tiqní nø tiqni Gvray shanshér mòngkà taq dí rà we íe. Shvgùn zàywà 119 tut 105ciq taq mòngkà nø ngà hí dvpvt gá lòng èngànge. Gvray mòngkà angò dvrá nø døngman tvrà dvpvt gá lòng íe wae. Nøngmaq svng nø Gvray mòngkàí tvya we mvshv́l pvrá wa we vsvng rì íshà rvt, Gvray shanshér mòngkà taq rip dønglv́m døngjá vdáìe. Wervt nøngmaq rvcv́ngcèrì dòng nøt mvcø̀ní nø Gvrayò chutchv́ng we svng mvrø nìe. Nøngmaq vdòng nøt mvcø̀ní nø màlíng màpō we angò dvrá mòngkà svng kvt mvnvtshì nø døngdøng wa cà nì dìì kvt nø rvgaq angni rì taq shvla dø cúnshì dvgøm lún bǿì we kvt vlǿ mì we muqlàng Kanan Yerusalem wamà tuqá bì we íe. Kàngpèí lvp dø nøngmaq cúnshì ràe. Angò jejú nø luqtv̀m nø lún màpǿì we vsvng kaq vwá wa dø pǿ màdá mvrézà mvkok dvdí nøt kèní angò dvpǿ màcunshaq èzíì we íe. Yalòng nø Kàngpè Yesuí shí dvbvng we lòng íe. Welòng kaq Gvray jejú a lò we íe. Yarì mòngkà svng dvdvm rǿn nø vkàngpè dòng taq tǿngtǿng wa v̄laq lú ni.